Bismi Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Avek nom Allah, le Tou-Pwisan, le Tre Mizerikordie. Meyer salitasion lor ki profet selon Al-Quran. Bienveni sel plas ki zot pou gagn konesans Al-Kitab wa Al-Hikma, san ki demann zot okenn reward. Alor ki mo reward li zis a Allah Rabbul Alamin. Mo reward li zis depi Allah, le Dieu, met de tout lexistans. Ki rezon nou pe bizin vinn fer sa video la? Meyer salitasion lor ki profet selon Al-Quran. Kontrerman a bann lezot lansegnman, me isi, zot pou gagn enn lansegnman selon Al-Kitab wa Al-Hikma, le liv e lasazes. Ki rezon nou pe bizin vinn montre dimoun sa klerman, enn expoze klerman, enn expoze ki zot pa pou gagn okenn plas, bann la pena mem lakonesans. Kouma nou finn dir, ena enn vwal lor zot lizie, ena enn sele lor zot leker ki zot pa konpran. Mem zot pe lir li, zot lir li pli zoli lavwa, me selman zot pa konpran. Larezon se ki nou bizin retourn Allah so order, divine order, dan lord ki ete. Divine order, zot pou trouv li dan Koran, sapit 2, verse 285. Sapit 2, verse 285. Amana ar-rasul, finn amenn lafwa, le mesaze, bima unzila ilayhi min rabbihim, de seki finn desann anver li depi so met, wal mu'minun, ensi ki bann ki ena lafwa. Kullun, zot tou. Rasul ek bann ki ena lafwa. Amana billahi, zot amenn lafwa lor Allah, wa malaikatihi. Allah, Allah lao. Deziem ki vini, wa malaikatihi. Trwaziem ki vini, wa kutubihi. Kutubihi vinn avan. Parski azordi, nou ankor ena kutubihi avek nou. Order la li, Allah, apre nou vinn bann malaika. Kifer bann la pa explik nou malaika? Malaika vinn depi, pran depi nou nesans, vinn ziska pou tir nou lavi. Nou deal avek malaika. Bann la pa montre nou sa konesans la lor malaika. Kifer toutswit Allah dir nou, amenn iman lor Allah, toutswit vinn malaika. Si vremem nou konpran order bann malaika, bann malaika, toutswit, kouma nou dir, Allah, apre ki nou gagn bann malaika. Dan Arshin Azim, e hawlahu, tou letour, ena bann malaika. Parski bann malaika, ou pe trouve, zot viv dan lemond san fer okenn pese. San fer okenn pese. Malaika, apre nou vinn, wa kutubihi, nou vinn bann kitab, bann skriptir, bann lekritir. Apre nou vinn, apre katriem ki vinn wa rusulihi. Rusulihi pe dir tou mesaze la. Lemo wa rusulihi pe dir tou mesaze. Divine order se Allah, premie, deziem, bann malaika, trwaziem, kutubihi, bann skriptir, e katriem vinn bann rusulihi, e la osi ki dir nou, la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. Nou pa fer diferans ant okenn de sa bann rasoul la. Kan zot tann sa ki zot ti bizin dir toutswit. Wa qalu sami'na wa ata'na. Wa ata'na. Nou finn tande e nou finn obeir. Ghufranaka Rabbana, pardonn nou, o notre Maître, wa ilayka al-masir, e se ver ou le retour. Donk, purpose sa video la, se pou retourn sa divine order la. Sa divine order la, seki mo pe rod fer zot konpran, si lor zot pavion, kouma mo finn explik zot linportans Allah wahdahu dan mo dernie video, si lor zot pavion ena Allah wahdahu dan ninport ki form zot met li, dan ninport ki form, dan ninport ki langaz, kot zot pou ale, zot pou fer viktwar. Zot pou vinn uppermost. Zahirin, seki ena dan Koran se zahirin. Pa confuse, zahirin, uppermost, vedir Allah fer zot vinn bann uppermost, apre tou anba, bann ki zot pou dan laperdision. Se sa ki zot bizin konpran, guidance selon dan Koran. Alor, mo dir zot, zot pavion, zot pavion bizin ena exklizivite, Allah tousel, Allah wahid, exklizivman. Si zot pou met enn ninport enn nom, dan ninport ki form, alor ki isi, par exanp, li dir nou wa rusulihi. Zot pou rezet tou rasoul, zot pou pran enn ninport enn rasoul, be, ninport kot zot pou ale, zot pou trouve zot fer defet. Al gete partou. Mem zot kont minorite, zot fer defet. Parski zot pe met asosie inkonsiaman avek Allah. Sa nou pou explik sa dan bann lezot verse, nou pou elabor maximum, me selman fer zot zefor, zot ena kont pou al rande kot Allah. Aster nou vinn lor size, meyer salitasion lor ki profet selon Al-Quran. Avan ki mo vinn direk lor Al-Kitab, dimoun kan pou gagn Al-Kitab la, zot pou, petet zot pa pou konpran, zot pa pou konpran, zot pa pou aksepte. Me avan, mo vinn explik zot enn tipe depi al-hikma. Mo explik zot enn tipe depi al-hikma. Fer koumsi mo donn zot enn lexanp ki mwa, mo enn dimoun ki mo finn sov 10 dimoun ki ti pe nwaye. Mo finn sov 10 dimoun ki ti pe nwaye, ok? Aster sa bann 10 dimoun ki mo'nn sov zot ki pe nwaye la, zot, zot al sov, ena ki'nn sov 100 dimoun, ena ki'nn sov 1000 dimoun, ena ki finn sov 10 000 dimoun, ena ki finn sov 100 000 dimoun, ena ki finn sov 1 milion dimoun. Kan ou gete, mwa, mo finn sov zis 10 dimoun la. Me sa bann 10 dimoun ki mo finn sov la, zot finn al sov tou sa bann dimoun la, zot. Enn lot lexanp ankor mo donn zot. Fer koumsi mo pa enn fighter, mo pa enn konbatan, mo pa enn fighter, zero meday, zero konba, zero viktwar, zero rien. Mo pa enn fighter, mo pa enn fighter. Me selman atraver thinking, mo finn develop enn art, enn stil, enn skill of fighting, enn bann technique of fighting. Mo finn antrenn 10 dimoun, mo finn antrenn 10 dimoun, e sa 10 dimoun la, zot tou finn ale, ena finn fer 100 viktwar, ena finn fer 50 viktwar, ena finn fer 60 viktwar, finn gagn bann meday e bann koup, bann, e zot finn gagn bann sintir, bann belt, dan ninport ki kategori, bann la finn gagn bann meday e bann koup. An verite, sannla ena 100 meday, lot ena 75 meday, lot ena 50 meday. Zot ena bann meday, zot fer bann viktwar, zot fer bann konba, zot fer bann viktwar, bann konba, bann gran gran konba, zot fer bann viktwar. Bann la ena bann title. Alor ki mwa, kouma mo dir, mo pa enn konbatan, mo zero title, zero viktwar, zero konba, zero nanye. Mo pa enn lager, mo pena okenn konesans lor lager. Kan zot pou get lor media, zot pou trouve sa konbatan la, li ena 100 meday, 100 viktwar. Sa la, li ena 50 meday, 75 meday, 75 viktwar. E kan zot pou gete, me deep inside, kan zot pou al investigate deep inside, sa 10 chanpion la, ki zot ena an komin, seki zot finn aprann avek enn. E kan zot pou ale, zot pou dir, non, vwala, nou met, nou met ki finn montre nou, li finn montre nou enn art, enn bann teknik, ki avek sa art teknik la, ki nou finn fer viktwar, nou tou nou fer viktwar. Parski si nou pa ti servi sa bann art, sa bann teknik la, nou pa ti pou fer sa bann viktwar la. Malgre ki, e dan lexanp la, mwa, mo zero lor konba, zero lor viktwar, zero lor meday, lor chanpion, me selman, kredi, pli gran kredi pou vinn lor, bann la pou dir, non, me nou met. Salutation, pli gran salutation, malgre ki zero meday. Parey kouma, ki zot pou fer si enn profet, li finn sap tou sa bann profet la, li, li finn sap profet Ibrahim, li finn sap profet Mousa, li finn sap Daoud, David, li finn sap Solomon, li finn sap Zezi, Isa Ibn Maryam, li finn sap mem profet Mohammad. Li, so zefor li finn fer, li finn sap tou sa bann profet la. Zot kone, zot fini kone kisannla ki mo pe dir, se profet Nouh, Noa. Kan li finn aranz enn ark, kan zot pou al gete, 300 an li finn pran pou aranz enn ark pou sov limanite. Sa zefor ki Allah finn servi li, Allah finn servi li, li finn et o servis d'Allah, li finn et o servis d'Allah, Allah, e li finn konstrir enn ark pou sov limanite, nou tou la. Mazine, sa moman la, ti detrir tou bann evil personn ki ozordi limanite kouma la, lemond koumsa la. Imazinn zot si pa ti detrir sa bann evil people la, kouma lemond la ti pou ete, ti pou enn plas, en, pa ti pou kapav viv mem. Me ou finn trouve ki, kan li finn kler lemond avek tou sa bann evil people la, li finn prepar lemond pou tou sa bann profet la, la. Tou profet ki finn vini. Eski dan Koran donn li sa kredi la? Eski dan Koran donn li sa kredi la? Kouma mo dir zot, Koran, dan ninport ki fason ki zot pou get li, dan ninport ki lang zot pou get li, meyer liv ki existe lor sirfas later, inkontestableman. Alor, eski vremem Koran donn profet Nouh meyer salitasion? Efektivman, nou vinn dan Koran, sapit 37, verse 79. Zot lir sapit la konpletman, sapit 37, pou vinn lor verse 79. Donk, trouve dan sa sapit la, Allah, dan Koran, li fer salitasion lor bann profet. Lor bann profet. Li koumanse, premie salitasion lor ki profet fer? Premie salitasion fer lor profet Nouh. E sa salitasion ki pou fer lor profet Nouh la, li fer enn salitasion exkluziv ki li pa finn fer lor okenn profet. Vwala. Sapit 37, verse 79. سلام على نوح في العالمين. Lape lor Nouh dan tout lexistans. Sa salitasion la, salam, ala, kouma ou pe dir salitasion, lemo salam, kouma ou pe dir salam, lemo salam paret 39 plas dan Al-Koran, e dan tou so derivativ, li paret 140 plas. Mwa, mo finn verifie tou le 140 plas, seki li apel salam, salitasion, lape, zot al verifie kan nou pe koz salam, la salitasion. Bann lezot kiksoz ki zot pa'nn konpran, si letan permet, si Allah permet, mo pou vinn explik zot an tan e lie, me zot bizin fer zot zefor pou al resers laverite dan sa liv la. Me la, nou pe koz salam. Salam, salitasion la, salitasion. Nou pe koz salam. Alor ki meyer salam, meyer salitasion, salam ala Nouhi fi al-alamin. Lape lor Nouh dan tou lexistans. Ah, si nou kontign, nou pou trouve, pa ariv enn moman, nou ariv lor verse nimero 130. Get isi ki Allah dir. Salam ala, non, nou swiv li an ord. Sapit 37, verse 109. Salam ala Ibrahim. Lape lor Ibrahim. Ok, nou kontign. Verse nimero 120. Verse nimero 120. Salam ala Mousa wa Haroun. Lape lor Mousa e Haroun. Ok la. Apre li kontign, li vini, salam ala Ilyasin. Salam lor Ilyas. Zot kapav get sou, rant lor internet, tap History of Elijah. Mem zot get bann histori la, mem dan Bible, parski dan Koran, seki nou trouve, Koran, li konfirm bann skriptir ansien. Tou koreksion ki ena pou fer, Koran fer koreksion la. Si Koran pa fer koreksion dan bann istwar, dan bann liv ansien, donk nou kapav pran li. Parski dan Koran, ki dir nou, bon, pou explik sa dan enn lot, koumansman mem, ki dir, alladhina, walladhina yu'minuna bima unzila ilayka, bann ki finn amenn iman lor unzila ilayka, seki finn desann anver twa, pe koz lor profet Muhammad, wa ma unzila min qablik, e seki finn desann avan twa, wa bil akhirati hum yuqinun, ena zis liv anzala ilayka e avan twa. Sa e avan. Nou bizin amenn iman. Me kouma nou amenn iman? Donk, zot kapav verifie bann koreksion ki ena, par exanp, bann plas kot zot pe vini, zot pe dir, Jésus, fils de Dieu, dan Koran, li korekte, dir, non, Jésus pa fils de Dieu, tro, Dieu, li tro glorie pou avoir enn fis oubien enn konpagn. Tro glorie, odesi de tou, se enn tro gran mansonz ki lesiel kapav fonn sa mansonz ki zot pe atribie avek Dieu le Tout-Puissant la. Donk, e li termine sa sapit la, li termine de dernie verse, wa salam ala al-mursalin. La, li pe fer lape lor tou bann messengers, tou. Walhamdulillahi rabbil alamin. E eloz pou Allah, met de tout lexistans. La, li termine sa sapit la par salam, wa salam ala al-mursalin, konple tou bann mesaze la, tou mesaze. Me ladan, seki nou trouve, kouma mo finn dir, ki ena enn salitasion ki Allah finn fer exklizivman pou profet Nouh. Kifer? Profet Nouh, so nom li aparet 43 plas dan Koran. Zot pou trouve partou kot mansionn profet, Allah mansionn profet Nouh premie. Partou kot mansionn profet, parski kouma mo dir, sel liv ki kan zot pou get li dan ninport ki lang, parski li vinn depi le majesty, the majestic, kouma ena finn atribie, the majestic reading, le liv glorie, le liv glorie ki kouma zot pe trouve dan tou so fason ki zot vini, zot pou trouve ki isi mem salitasion, Koran pa fer erer, ki salitasion pou fer, lor ki profet pou fer pli meyer salitasion, parski li, salam ala Nouhi fi al-alamin, dan tou lexistans, kouma mo finn dir zot, se li ki finn prepar, aranz enn bato, enn ark, pou sap tou bann profet ki vinn apre. Konbien dimoun profet, lot profet pou swiv, li pa finn gagn boukou dimoun pou swiv li. Pa boukou dimoun pa finn swiv li dan so ark. Me selman li pran 300 an pou exekit enn komannman, pou aranz sa ark la, pou nou tou la, fondater ideolozi Allah, mo ti explik zot, se profet Nouh, ki dimoun pa kone ideolozi Allah, vre ideolozi Allah, so fondater, profet Nouh. Profet Nouh, de ki li sorti depi dan bato, kan li poz so lipie lor later, din Allah koumanse apartir de la. La nou pe renew nou, tou kitsoz nou renew. Tou kitsoz finn renew la, apartir de la. Se pou sa ki dan Koran dir, "Salam ala Nouhi fil alamin." Avan sesi, dan Koran, kan zot pou lir li, ena de salitasion ki ena dan Koran. Sapit 19, verse nimero 15. Pou de profet, Allah fer enn salitasion. Touzour, mo pe koz salam, salam, lape, salitasion. Sapit 19, verse nimero 15. Li pe koz konsernan Yahya, John. Li pe koz konsernan Yahya, John. "وسلام عليه", lape lor li, "يوم ولد", zour ki li finn pran nesans, "ويوم يموت", e zour ki li finn mor, "ويوم يبعث حيا", e zour ki li pou re-resisite. So, pou trouve ena trwa etap dan lavi, sa si mo pou vinn explik zot dan lot video, kan nou mor kot nou ale, ena zour ki nou finn ne, zour ki nou mor e zour ki nou releve. Trwa kitsoz. E sa konfirme par sapit 19, verse nimero 33. Mem salitasion, mem salitasion fer pou profet Isa ibn Maryam, pou Zezi. "والسلام علي", lape lor, "علي", lor, salam, lape. Lape lor li, lor mwa. "يوم ولدت", lezour ki mo finn pran nesans, "ويوم أموت", lezour ki mo mor, "ويوم أبعث حيا", e zour ki mo pou re-resisite an vi. Donk, pou li osi, parey. Kifer Allah finn fer mem salitasion pou profet John, Yahya, e profet Isa ibn Maryam? Se parski toulede finn amenn enn lavi natirel, finn viv natirel, finn mourir natirel, e zot pou re-resisite natirel, pena nanye, enn sel, enn trwaziem evennman ki pou arive la. Get sa verse la bien ki pe dir, hein. Lape lor mwa, zour ki mo finn pran nesans, zour ki mo finn mor, e zour ki mo pou re-resisite. Zour ki mo pou mor, e zour ki mo pou re-resisite. Pena enn trwaziem. Koran pa pou kapav fer enn erer, ki Allah pe fer enn erer, ki li pa met enn kloz in between, ki pou, ant, avan so mor, pou ena enn kloz, pran depi so lavi, avan so lamor, ena enn lot kloz ankor in between, ki pou kontradir Koran, konbien verse Koran li pou kontradir si zot pe pran enn evennman ki zot finn kopie dan, depi Christianity, zot finn amene, zot finn kopie sa, zot finn met sa dan zot bann liv ki zot finn ekrir 200 an apre, zot finn fer seki mwa mo apel Christianity 2.0. Donk, "سلام على إبراهيم", "وقلنا", ena enn lot salitasion ankor spesial ki sa nou bizin, we, sapit 21, verse 69, enn salitasion vreman inportan. "قلنا يا نار كوني بردا وسلام على إبراهيم." Nou finn dir dife, vinn enn fresir e lape lor Ibrahim. Mem dife finn vinn lape lor profet Ibrahim. Donk, nou ena boukou leson a tire dan sa bout la, kot mem dife kapav vinn lape pou enn serviter exklusif. Ki serviter exklusif? Nou ti explike sa, Allah wahdahu, kot li finn dir so pep, ki koumans ant nou e zot enmite, ostilite, ziska ki zot aksepte Allah wahdahu. E mo finn explik zot ki boukou bann dimoun, kan pinision pou vinn ver zot, kan zot pou trouv pinision la, lerla ki zot pou dir, "Nou aksepte Allah wahdahu." Parey kouma Faraon, parey kouma Faraon. Kan li trouv pinision pe vini, kan lamor pe vini, lerla ki li pou dir non, lerla ki pou amenn iman lor Allah wahdahu. Me la, seki inportan, mo finn montre zot meyer salitasion. Kan mo pe koz salitasion, mo pe koz salam. Mo dir zot salam, li paret 39 plas salam dan Koran, e lemo salam, lape, dan tou so bann derivativ, 140 plas. Mwa, mo finn verifie tou le 140 plas, avan mo vinn expoz sa klerman avek zot. E kouma mo finn dir zot depi komansman, mo finn donn zot enn lexanp ki pou arive ki si mwa, mo pa enn fighter, mo pa enn konbatan, mo pa gagn okenn meday, me selman mo finn develop enn art of fighting, ki mo finn donn bann dimoun, bannla finn al lager, zot gagn boukou bann meday, bann chanpion, zot gagn bann meday, kan pou get title, zot bann chanpion, chanpion dimond, chanpion, tel chanpion, tel meday, tel fight, tel konba, zot ena so bann kredit la, zot. Selman, kan pou gete dan in the reality, kan bannla pou vini, zot mem zot pou bizin dir non, me mo finn gagn sa bann title la, se parski mo finn aprann depi enn dimoun ki finn donn mwa bann teknik, se so bann teknik ki mo finn servi, mo finn gagn sa bann meday la. Donk, mo salute mo master. Parey kouma mem, si enn profet finn sap tou sa bann profet ki zot pe dir, tou sa bann profet ki zot pe dir, sa, seki nou trouve relizion, se kwa? Relizion, seki, se trik ki Seytan finn fer avek zot. Li rod pran profet la, li rod fer li vinn egal avek Allah. Li pran profet la, li fer li vinn egal avek Allah, li form enn relizion. Bon, dan tou letan li finn fer sa stratezi la, alor ki mo finn dir zot, nou vre order, divine order li, آمنت بالله, Allah lao, وملائكته, e malaika, وكتبه, e bann liv, ورسله. Answit, katriem pozision ki vinn رسله, لا نفرق بين أحد من رسله. Nou pa fer diferans ant okenn bann rasoul. Kouma mo pe dir zot la, enn profet ki'nn pran 300 an pou exekit enn komannman Allah, finn et o servis Allah pou azordi nou la, la nou vivan. Pou azordi nou vivan. Personn pa mansione konsernan profet la. Mem dan hindouism, dan so bann skriptir apel li Mahaniyu, the great Noah. The great Noah. Me dan bann relizion, zot pa donn linportans profet Nouh. Azordi, si vremem, si dimoun ti pe bizin komemor enn soz, ti bizin komemor, omwin aranz enn ti bato, omwin enn ti bato sinbolik. Parski nou, mo pa pe dir li pou fer li vinn enn lalwa, mo pa pou kapav aport bann lalwa ot ki seki Allah finn fer redesann. Non, mo pe donn zot enn lexanp, si enn dimoun oule komemor enn soz, li aranz enn ark, dan ninport ki fason, dibwa, or whatever, enn ti bato sinbolik, pou komemor sa zefor ki enn profet finn fer 300 an pou aranz enn ark pou sov nou. E nou pou trouve Koran exklizivman, li donn li so salitasion ki li bizin. Salam ala Nouh fi al alamin. Lape lor Nouh dan tou lexistans. Sel profet ki gagn sa salitasion la dan Al-Koran. Kouma mo dir zot, zot vini isi, bienveni. Sel plas ki zot pou gagn konesans Al-Kitab wa Al-Hikma, san ki pou demann zot okenn reward, san ki pou demann zot okenn lavantaz, san pou dir zot, demann zot okenn vot, san pou demann zot rien, alor ki mo reward, li zis depi Allah Rabbul Alamin. Donk, zot gagn mesaz. Larezon, ankor enn fwa, mo dir zot, kifer mo pe bizin vinn isi, seki pou zot pa pran profet, zot met egal avek Allah. Inkonsiaman, zot pe fer li. Ena dimoun pran profet, met li pli lao ki Allah. Mwa, mo pou vinn explik zot. Zot kone ki vedir lemo mehboob? Zot kone ki vedir lemo mehboob? Mehboob. Al gete, al get dan diksioner, al get dan, ki li swa dan Indou, ki li swa dan Ourdou. Mehboob vedir aman, enn aman, enn aman. Mehbouba, enn amant, feminin. Donk, si zot fer enn profet vinn mehboob, be Allah ki vini la? Allah ki vini mehbouba. Enn grav pese ki zot pe fer. Li pli grav ki, pli grav ankor ki bann ki pe dir Fils de Dieu, pli grav ankor, zot pe fer profet vinn epou, zot pe fer Dieu vinn. Purete Allah, Allah li tro glorie, Allah li Al-Ghali Al-Kabir, Allah li Al-Ghali Al-Kabir, trouv zot bann erer ki zot pe fer, zot pe asosie avek bann mansonz opre d'Allah. E kan zot pou al kot Allah, profet, mem profet Muhammad pou so konplent, sapit 25, verse nimero 30, "Ya Rabb, inna qawmi ittakhadhu hadhal Qur'ana mahjura." Mo pep finn pran sa Koran la pou enn jeu, an rayri, finn pran sa Koran la an badinaz. Donk, mo finn fer enn zefor, mo finn prezant devan zot enn mesaz an tout klarte konsernan salitasion, ki enn mesaz zot pa ti kone personn, meyer salitasion dan Koran. E Allah kan pe fer enn salitasion, sak mo ki ena dan Koran, sak ayat, se bann ayat, se divine balancement. Finn kalkile dan tou so lang, parski ou pa pou kapav atak Koran dan ninport ki fason, ni depi lao, ni depi anba, ni dan so drwat, ni dan so gos. Zot pa pou kapav pwint ledwa Koran, kontrerman zot bann liv ki zot pe swiv, kouma koumanse erer, termine erer. In between erer. Erezman ki mo pe focus mo letan pou mo rezoud bann Allah so bann ayat. Mo remersie Allah ki se enn gran privilez ki pou vinn explik so bann ayat. Sa preokip mwa boukou, mo fer boukou zefor, kouma mo dir zot, mo bizin al verifie 140 ayat ki ena Salam, pou al gete tou bann plas kot ena salitasion, mo bizin verifie tou, e mo finn donn zot seki inportan ladan, bann salitasion lor bann profet. Dan enn sel sapit, koumanse par premie salitasion fer lor Salam ala Nouh fil alamin, answit vinn Salam ala Ibrahim, answit vinn Salam ala Mousa wa Haroun, answit vinn Salam ala Ilyasin. Ilyasin, zot pou bizin al get so listwar, kifer al, enn istwar, interesting story, enn zoli listwar, pou zot kapav gagn leson, e vremem, bann profet ki kantite travay zot inn fer tousel, ki kantite travay zot inn fer tousel, kantite marse zot inn marse, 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 konbien tan, konbien tan marse, ale, vini, lerwa la, to pas mesaz ar li, bann la rod li pou touy li, zot tou rod li pou touy li, ale. To al laba, Allah dir li non, retourne, pas mesaz, parski bann la pa'nn gagn mesaz ar li, revini, kouma donn li komannman, li vini, li vinn exekit Allah. Se pou sa ki Allah pe dir Salam ala Ilyasin, zot panse pou rien, parski sa lepok la, bann la ti pe priye Baal. Zot trouve dan Koran, bann la ti pe priye Baal, li dir bann la ki zot priye Baal, zot kit Allah, le pli gran kreatir, zot kit Allah, la zot pou trouv listwar la, ki enn moman, dernie kout li fer bann la vini bann priest ki pe priye Baal, li dir bann la, bon, aster invok Baal, fer Baal, dife konsom sa, e sakrifis ki zot amenn la. Zot invoke, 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 rien pa, parski kan ariv so tour, li dir bann la, met delo, met delo lor bann dibwa la tou. Enn sel kou, kouma li kriye, "O Dieu le Tout-Puissant," dife net pran. La bann la finn trouve ki non. Vremem, se pou sa ki ena سلام على إل ياسين. E mo finn explik zot ki, met sa salitasion la osi, salitasion lor enn profet, zour ki li pran nesans, zour ki li mor, e zour ki li pou releve an vi, releve an vi. أبعث حيا, releve an vi. Donk, ena trwa staz. Nesans, lamor e releve an vi. Pena okenn staz, selon Alkoran, mo vinn explik zot, kan nou mor, kot nou ale, enn konesans ki personn pena. Se enn konesans personn pena. Okontrer, mo ti fini prepar sa dosie la, mo ti lir Koran net, mo ti prepar sa dosie la. Me dan finn met lord, mo pa pe trouv sa not la, mo pe bizin real etidie li. Me toutfwa, li kontrer a seki bann la toultan finn preach. Bann la finn amenn boukou bann mansonz, zot amenn bann konsepsion Zoroastrian, zot met ladan. Kouma mo finn dir zot, sa liv ki zot pe swiv la, dimoun la mem so relizion ti Zoroastrian. Finalman, zot pou trouv dan so liv, li pran Labib, li pran enn parti Koran, li pran enn parti listwar osi, enn parti listwar, li melanz laverite ek fosete, li pran enn parti depi Christianity, li met dan so liv. Ozordi, li finn donn zot enn version Christianity 2.0. Tou seki ena dan Christianity, ena li parey. Zezi pou retourne, Zezi pou retourne. Ena antikris, antikris, parey. Tou seki ena laba, copy and paste. Alor, kontrerman, nou, nou pou vinn expoz tou seki ena selon Alkoran, e wa Al-Hikma, nou explik li. Mo pe fer tou mo zefor pou pas mesaz la an tout klarte, san pe demann zot okenn reward, san rien. Fer zot letid, e ni mo pe dir zot vinn bann swiver pou mwa. Vinn bann swiver pou Allah Wahid e seki li finn fer desann. E definitivman, si mo pe invit zot ver Allah Wahdahu e seki li finn fer desann, si zot pe rezete, zot pou accountable opre d'Allah, zot pou accountable opre d'Allah. Parski si Allah elev mwa kom enn witness anver zot, sa pep, ozordi, dan mo pei, dan mo landrwa, mo pou bizin witness dan faver Allah Rabbul Alamin. Mo pou bizin witness dan faver seki li finn fer desann, mo pou bizin witness kouma zot finn fer kafara, kouma zot finn fer rebelion, kan zot gagn mesaz an tout klarte, zot fer kafara, rebelion, kan nou finn dir met Allah exkliziv lao, Allah wahdahu lao. آمنت بالله. Mo termine par sesi. Mo termine par sesi pou zot konpran. Sapit 2, verse 285. Al lir, al verifie. Nou pilie iman, li bizin koumsa. Nou pilie iman, li bizin koumsa. آمنت بالله. Allah an premie. وملائكته. Malaika an segon, parski malaika ki ena tou so rol, ki pe la an se moman la, pe work la. Bann malaika pe work dan tou bann istori, dan tou bann profet, zot trouve malaika involve. Malaika involve. Kouma mo dir, dan zot nesans, ziska pe kree zot, pe donn zot ADN, zot kouler lizie, zot kouler tou. Malaika pe travay dan zot, dan lindistri. Ziska pou vinn tir zot am, malaika travay. Partou Allah finn fini met so bann malaika. وملائكته وكتبه, answit vinn bann kitab. Kifer Allah finn met kitab lao rasoul? Kifer Allah met kitab lao rasoul? An tan zedir nou pe explike kifer Allah met kitab lao rasoul. Kitab, nou ankor ena kitab. Definitivman, depi lafin ditan, nou ena kitab. ورسله, e osi bann rasoul, tou bann dimoun ki bann la pe dir swiv, bann dimoun, bann lexanp ki bann la pe done, kan zot pas li lor scan la, zot trouve li pa tom dan rasoul, mo dir, put aside. Tou levennman ki bann la vinn rakont zot, tou listwar zoli zoli, لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم, pou zot egar dimoun san lakonesans. Tou bann dimoun ki bann la amene andeor bann rasoul, mo dir met aside. Nou bizin amenn iman lor rasoul, sa nou kriteria, zot pe al kont kriteria la, e nou, لا نفرق بين أحد من رسله. Nou pa fer diferans ant okenn bann rasoul, e kan nou ena pou fer salitasion, meyer salitasion ki ena dan Koran, lor ki profet, سلام على نوح في العالمين, lape lor Nouh dan tou lexistans. Mo remersie zot depi dan fon mo leker e lape lor zot tou.